Сайн байна. Би Ольга Ломбоева-Ранжилова. Театрай зүжэгшэнби. 2018 ондо манай театр «Шэнэ буряад зүжэг» гэжэ лаборатори үнгэргөө. Тэрэ лабораториин үедэ минии түрүүшын зүжэг «Эмгээ» гэжэ зүжэг бэшэгдэбэ. Тиимэһээ мүнөө 21 ондо, ноябриин 26, 27-до энэ зүжэгэй премьерэнь болохонь. Энэ зүжэг нэн түрүүн өөрынгөө эмгээдэ, Цыбенова Цыренханда Цыренжаповна минии эмгээ, эмгээдээ зорюулжа бэшээб. Тиимэһээ энэ зүжэгнай ганса үхибүүдтэ бэшэ, баһал гэр бүлөөрөө сугтаа ерэжэ харахада болохо гэжэ хэлэхэ байнаб. Зүжэг тухайгаа хөөрэхэ болоо һаа, гол дүрэнь басаган эмгээтэеэ. Эмгээ гээшэмнай манай сартуул диалектдэ нагаса эжы, хүгшэн эжы болоно. Тиигээд зүжэг гэхэдэ гол дүрэнь басаган эмгээтэеэ хоюулаа байдаг. Тиигээд гурбан нүхэдтэй, гурбан нүхэдынь гэхэдэ хонин, үхэр, нохой гээд. Энэ зүжэгнай нэгэ талаараа онтохон шэнги. Тиимэһээ мүнөө бүтэжэ байһан зүжэгнай манай найруулагшын онсо маягаар табигдажа байна. Ехэ ородоор хэлэхэ болоо һаа, нэгэ приключенческое фэнтези. Ехэ олон ушарта ороно гол геройнууднай. Одоол гээд мультик хаража байһан мэтэ, хубсаһанууднай, бүхы декорацинууднай, баһал юун, видео урдатаймнай хүдэлхэ. Хажуу талаһаа харахада, ехэл һонирхолтой зүжэг боложо байна.